I don't want to, Sonia. Am I in the picture now? A little bit. If you can get to me. Okay. I don't know how you got there. Segi, ni utu join ni wundi, ambonye te ane nganye maragu. Then teri ni wuso yi. Wen bro ni wuso kin. Wen yo kin ni wuso. You making stairs? Yes. Oh my goodness. They really want us to go down. Why did they put all that work in for? I want us to see it up close. Oh, they're gonna carry us. Ni wutungu segi. Wutungu segi, otondo. Te undo yo umudi. Okay. Man, mipela go brok long kisim buai tu. Segi. Ba mafi ne watan. If you do come, Kelsey, have somebody else put the camera in the case for you. Okay. Sonia ni. Sonia nu so wi. Sonia ken paitim. Sonia, nu wub wi. Sonia wub wi. Wub wi. Sonia wub wi. Sonia wub wi. Okay, Sonia ni wub wi. Odi ni wand wari simbe nand. Wand wari mba stori. Oh, okay. Wand wari stori. Wand wari. Wand wari. Wand wari. Before. Oh, okay. Wand wari. Wand wari. Wub. Wub, garamut. Garamut. Wub. This is a very famous rock. Okay, we're right outside, we're outside of Kamasau village, July 5th. We're near the gutter right now. So, new, what now? Liklik baret. Wiye gid. Wiye gid. Wiye gid, em i liklik baret ron kam, wiye gid. Oh, okay. Wiye gid. Oh, okay, creek. Yeah, yeah, yeah. Wiye gid. Wiye em olsem wara. Wara. Wiye gid, liklik baret. Liklik baret. Okay. Dispela em saksak ya, sago frond. Oh, okay. Sago fronds. Em limbum, em bai save katim na wokim haus, em olsem limbum bai save kisim wasim saksak. Okay, limbum bisa pue. Em limbum. Can you picture, okay. Wasim saksak, wokim haus. Okay. Yeah, holim plang. Wokim bet. Wokim bet na putim sana, em bai save luban. Okay. Hold him the high. Banana mipela tok wane. Te wen. Ngaim kin wen. Te Sonia ni ambonye. Ambonye mipela tok yangpela. Marit mipela tok ngaim. Oh, i bilong garamut. Oh, there. Did you get a picture? That's the tree that the garamut came from. Mana yuwon ah? Yuwon. Yuwon. Oh, yumbui nganye. Okay. Gua kan dia ni eu. Lili su. Oh, mari taq maimb, ol pasim na ol karim. Taq maimb, taq maimb. Taq maimb. Taq maimb. Okay, taq maimb. Taq maimb. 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 Okay. Taq maimb. Taq maimb. Medio se. Pasim na ol karim. Okay. Karim long solda bilong ol na go long ples. Taq maimb. Taq maimb di meri. Taq maimb di meri mo. Meri mo, karim na go. Okay. Ren mipela tok wiye. Wiye wundi. Wiye wundi. Brequ brequ mipela tok hariap hariap, bai ren kam. Wiye wundi. Joy. Wiye wundi. Wiye wundi. Brequ brequ. Brequ brequ mipela tok hariap hariap. Wiye wundi. Brequ brequ taq waimb. Tam to le tilinyo tok nambu, long hia ol tok tiqe. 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 Brequ brequ tiqe. Brequ brequ, wiye wundi. Weri tiqe po. Brequ brequ, wiye wundi. Taq waimb weri tiqe po. Taq waimb. Taq waimb. Weri tiqe po. Weri tiqe po. Tiqe po. Tiqe po. Wub brequ brequ taq waimb. Wub. Wub brequ brequ taq waimb. Nu burane ne guadi. Mi tok yu moning yet yu kam. Nu burane ne guadi. Unyumbe guadi. Kelsey, nu tung tung bu. Mi tok yu harim a. Nu guadi em olsem yu kam. Yu kam. Burane. Nu burane ne guadi. Yu kam moning yet. Nu burane. Nu burane ne guadi. Okay, nu burane guadi. Joy, nu guadi ti. Ngomi, nyinge biya unda. Nusu nya, nya. Wa grujuwe. Nyinge chongo kutambia bu grujuwe, nyinge chongo ta grujuwe bu nukombikoni. Ba Kelsey, okay, Kelsey. Te wane. Te wane. Ah, okay. Wane. Wane. And bin mipela tok beli. Beli. Beli nen. Ah, okay. Beli yita nen. Tiki nene bang beli yi. Beli yi. Yi. And dispela planti, dispela onya. Onya. Nya. Onya. Nya te huo. Huo mipela tok betel nut, buai. Ah, okay. Minye. Minye. Olsem kumu. Kumu. Popo bobiao. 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 Ta te. Te, te bobiao. Bobiao. Okay. Bego na nyakra. Mending kena nyamana usai di ni foto sa. Jagin ke mai bani. Te ana mau, ana mau, oh, ana mau. Buset kamu. Kena jagin. Kita nak sini nak jagin. Man. Oyo, kamang kami berpengen pengen. Buat mana cerita laut? Oh, bringim ol. Bai mi husat kisim. Oi. Bek ya? Oh, bek ya bilong mitupela wait ya no pol. Aku takut close to berhubungan. Are you looking? Lukaut. Where? Lukaut. Where? Yupela go bai sut long ol, bai kam bek, yupela go pas bai sut wait. Mi, Aida go pas. Aida ya go. Aida ya bai ya go olsem. Meri mo mote, di bot mai di meri di te. Yeah. Ah? Okay, em Sonia go pas. Mitupela Kelsey. Kelsey em fit long wokabaut. Yu bihainim Sonia go. Sonia go pas. I can't wait for them. Waghi waghi, isi isi, waghi waghi. Waghi waghi. Isi isi, waghi waghi. Blokim, blokim long dispela. Going, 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 going. Nu frega, nu yeri tompo. Mi tok yu pinis, mi tok yu paia. Okay. Nu yeri tinga tompo. Okay. Okay. Can you go to the front and get a photo up there? Mi go pas. Okay. Blokim bal. Long go yupela wan no ken go, bai yupela kisim pen long hap. Nambu kin, bukan ditemu mandi. Na mipela kisim was na harim ol sutim mipela na mipela abrusim. Sut na ol tu sut na mipela tu yu. Na mipela olsem nau na mipela redi long abrusim. Mipela sut na ol save sut. Don't look him in the eye, though. Oh, what do you call 'em? They're gonna have a fight with those little mafi, the little red, they're fruits from a tree, but they're not good for anything except to play with. So they've collected those.